The day of salvation. Yu ting yu orait, yu ken sindaun. Yu pilim olsem yu nidim prea, ol pasta i stap, ol i ken prea long yu, sanap wantaim yu. Mi laik serim wanpela testimony. Last week Wednesday, pikinini meri bilong mi, em i ringim mi na em tokim mi, "Mama, Tina em i dai." Na mi tok, "Hau Tina em i dai?" Na Tina em wanpela gel. Mipela i stap long dispela haus lain. Na dispela em ol landowner we mipela kisim blok. Na mipela i stap wantaim ol. Dispela gel em grade 12. Na em 23 years old. On Saturday last week, she was walking across, em bikpela main highway bilong gavman i stap, ples i stap olsem ples i stap. So she was walking across the road to buy Vodafone card. A drunken man drove a taxi and left the main highway and came on the white lane, ran over the young girl, and she died instantly. When they rushed her to Angau General Hospital, they pronounced her dead. Yu sindaun i stap na yu tingting. Yu ting tumora bilong yu, yu yet holim na strong bilong yu. I want to tell you, the good news is Jesus. Yes. Woo! Yu ting olsem yu yet yu gutnius. Yu ting olsem narapela pren bilong yu em gutnius. But you don't know your tomorrow. God bilong asde, em samting bilong asde, em go pinis. God bilong tude, em yu kirap na yu kam long lotu. Na God bilong tumora, yu no save long tumora bilong yu. And we pity for this young girl, Tina. Tina is gone at the age of 23 years old. She died last week from a drunken man driving on the highway, killed her instantly. Altar is open. If you need prayer, please come forward. If you need to dedicate your life totally to the Lord. Amen. Thank you. God bilong marimari, mi kam long yu. Holy na stretpela em yu. Larim kingdom bilong yu kam. Na laik bilong yu kamap. Tasol yu strong bilong mi, long olgeta de. One more time. Yu tasol yu strong bilong mi. Sing wantaim bel bilong mi. Long olgeta de. One more time. With your heart confess. Yu tasol yu strong bilong mi, long olgeta de. One more time, sing it. Yu tasol yu strong bilong mi. In every situation. Yu tasol yu strong bilong mi, long olgeta de. For the last time, we declare it once again, baby. Hey. Yu tasol yu strong bilong mi, long olgeta de. Thank you, Jesus. Tenkyu. Orait, orait, sanap long fran. Yupela apim han na mi mekim wanpela prea. Haleluya. Papa God em gutpela tru. Mi ken pilim hau pen yupela ol mama yupela pilim. Olgeta hevi na problem, olgeta samting yumi go tru, em Papa God tasol em gat ansa long olgeta hevi bilong mitupela. Yupela pilim sampela kain pen we mipela ol papa no sa pilim. Yupela sa gat planti wok long mekim. Yupela gat planti nid long inapim mipela. Yupela gat struggle bilong yupela, yet yupela bihainim Jisas wantaim hevi na problem bilong yupela. Papa God em lukim. Mipela man, mipela i no lukim hamas nid yupela gat long haus, hamas problem yupela gat long haus, long lukautim papa, lukautim pikinini, lukautim gaden, go long maket. Planti taim mipela papa, mipela sa pilim olsem laip em orait. Dispela olgeta pen bilong yupela, Papa God em lukim. Taim yupela tok yes long Jisas, em tasol em raitpela ples, em raitpela samting bai mitupela kisim. Na mi bilip long dispela moning, sampela yu akseptim Jisas long laip bilong yu, yu mekim raitpela disisen. Haleluya. Papa God, tenkyu long dispela de. Namba 3 de bilong dispela mun, Me 2026. Papa God, yu lukim aiwara bilong mipela olgeta long dispela moning. Papa God, sampela taim mipela pretend, taim mipela wokabaut wantaim friends, mipela kam long lotu. Bat dispela pen na hevi em i save hait insait long laip bilong mipela wan wan. We nogat wanpela man i lukim, Papa God, yu lukim. Papa God, ol mama ol i ekspresim tru long aiwara. Aiwara em i save kam insait tru. Em i save soim bikpela pen tru. Papa God, yu lukim bel bilong mipela. Na mipela save yu ansa long olgeta hamaspela kwesten mipela askim. Yu ansa long hamaspela problem bilong mipela. Yu solusen bilong olgeta wari bilong mipela. Man givim long haus, famili givim long haus, papa givim long haus, pikinini givim, komuniti givim. Mipela bilip long yu, Jisas, tasol. Taim yu sindaun long laip bilong mipela, tingting bilong mipela bai kam bek long oda. Hom bilong mipela bai kam bek long oda. Na mipela bilip long wok bilong yu antap long diwai kros. Tenkyu long dispela precious bodi na blut bilong yu. Sinless blood, virusless blood, em klin tumas. Mipela bilip long dispela moning, em penetrate long olgeta sistem bilong mipela, both long spirit na long physical tu. Na mipela bilip wanem hevi na wari mipela go tru long em, Papa God, yu lukim pinis. Na dispela very moment, taim mipela akseptim yu, Jisas, na mipela sanap advocate on behalf long arapela famili tu husat i stap long haus, Papa God, mi bilip bai yu tasim ol long dispela moning. Ol stap long maket, ol stap long haus, ol travel, Papa God, mipela sanap on behalf. Na mipela bilip yu dispela God, yu gat olgeta strong na pawa. Mipela bilip long yu, Holy Spirit. Yu man bilong mekim wok, na bai yu mekim wok. Tenkyu, Papa God. Luke 15:7. Heaven rejoice when a sinner repent. Mipela tok tenkyu. One more soul for Jesus na make disciple. Papa God, em wok long manifest long wanpela wanpela de. Na mipela save olsem calling bilong yu hia long Promise Land Ministry, Papa God, em wok bilong yu yet yu statim, na bai yu pinisim. Mipela tok tenkyu na larim dispela taim. Na olgeta husat sanap, Papa God, mi spikim blessing, mi spikim newness, mi spikim care na protection antap long laip bilong ol. As ol i go na sindaun, Papa God, mi bilip olgeta wok bilong devil em expire long dispela very moment taim ol tok yes long yu, Jisas. Bai yu givim ol niupela stat, bai yu droim niupela map long laip bilong ol, na ol bai wokabaut wantaim niupela journey. Long nem bilong yu, Jisas, i gat olgeta strong na pawa, mipela mekim dispela prea, na mipela olgeta citizen bilong heven, mipela wanbel na tok.